Ala ya chela sedenwu na chelaya se ka mulu fɔla, ka bɛn Ala ya masa tɔma seni ma, wolu mafa wati te bi masuruɲɛ. Chela Isai na me ne fɔla ko: Denjɛ de ditɔ mɔ ma, me sitɔ Dawuda ya masaya si fen nɔ. Ayi bena fɔ a ma lali ba makabani, Ala fangati, habadan fa, ani jisula ji fama. A masaya jisula ji tena ban na tun. Wo wati lɔ, Banisilankau te Rumukau fanga kɔrɔ. Ala ka malaka Jibrila na denmuso sunguruni de ma Nazarati so kɔnɔ, me tɔ te Mayamu. A maminani te Yusufu bolo, masajɛ Dawuda bɔzɔn de. Malaka ka fɔ Mayamu ɲɛ ko: Ni fo la, ile duwawu den. Ala ni kuna diɛ la, Ala i fɛ. Kuma o ka Mayamu kɔnɔ fili kojuya, a kɔ a jɛrɛ ɲɛ, foli su minɛ i ni? Malaka a kɔ a ɲɛ: Mayamu, i ka siya. Ala bi kuna diɛ a, i kɛtɔ kɔnɔ ta la ka denjɛ sɔrɔ, i ya tɔ la ko Isa. A kɛtɔ mɔ ba le le, ayi bena fɔ a ma Ala kɔlɔtani denjɛ. Mayamu ka maɲininka ko: A, o be se kɛ la di, kamasɔrɔ ma chɛ ko lɔn? Malaka ka jabi ko: Ni Saniyani bilindɔ i kun na. Wo le kɔsɔn, i kɛtɔ den me sɔrɔ na, mɔu bena fɔ a ma Ala denjɛ. Mayamu ko: Ne n Di ya boiden ne le, ko su su be diɛ la ɲɛ, e wo kɛ. Wo fɔ Mayamu bolo, malaka ka bɔ a fɛ, ko wo bɛ ka kɛ yua fɔ nteme Ala bolo. Yusufu na lɔn me kɛ la ko Mayamu kɔnɔma le, a ta fɛ ka ba lɔ doon nɔ. Wa Ala ya malaka ka jɛlɛ jia Yusufu la chibalo lɔ, ka fɔ a ɲɛ ko: I ka siya Mayamu fulu ko lɔ, kamasɔrɔ a na kɔnɔ ta la Ni Saniyani ne sababu la. A kɛtɔ denjɛ sɔrɔ na, i ya tɔ la Isa, kamasɔrɔ ale le kɛtɔ a mɔu lakisi la, ka i bɔ ayi ya jurumuu lɔ. Yusufu na lɔn me kɛ la ko Ala ko latɛni ne, a ka bolo si wo kɔrɔ, ka Ala kumakan nabato. Mayamu moi wati masuruɲɛni, Yusufu ka wa la fɛ so Bɛtɛlɛmu, nisɔn sara ko lɔ, me tani kɛ la a bemɛ Dawuda ya so le. Jama ba te be na Bɛtɛlɛmu, ayi ma jiya sɔrɔ lolanjiya bon na. Wo le ka kɛ, ayi ka jiya bianwu ya jɔrɔ lɔ. Wo su lɔ, Mayamu ɲima ka ji denjɛ la, a ka o mamɔlɔmɔlɔ fani lɔ, ka la la bianwu ya doni kɛ fen kɔnɔ. Tarikul me nɔ, Ala ka lahiu mafa di. Tarikul me hakili min de di la mɔ ma, ka bɛ Isa na kuma dunuya.